Hello. Thereitho nu kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya. Kepenuopfüe puotei ba vü do kemesa hau khapie se di, nko tsüshü di, puotei puo sie puo puo di, nko bu sessionko khrükhre di kehou kerlie zhü siro tsie puotei hau nu keze di Tenyidie dze se nko kepu laliekevi puotei hau la kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya. A si kemotho, a mhasi mhale kejütho zo shierei a bu puotei kevi hau ngulie di, a bu a kele kro puo pie se di nko kezaliekevi tei hau la thereitho nu kethezie pie Kepenuopfü tsüshüya we, siro a mhodzü se kesüpfü shierei, a sie se kedo u zo shierei, a dzüriemia, a kepethamia phrete süla a thepfu di mhakinu pukhre pu hiewa zo shierei unie a kemia la se kedo la a thepfu di unie pele di, puotei hau selietuo zhie mu mhakinu sikecü puo sa zo shierei, kepethanie zo shierei, morei nko pete zo shierei, keze di keno discussion tei süko nu keze di kecha pu keze di kekhruohi di nko keze kepu lashücie kecü thereitho nu se di nieko ki chashüya. Thie se di nko kezalieketuo cayieu liro Tenyidie khuthu zho, diezho, diekhu, dierozu mu diemvü, mu kezo mhathu. Mhatho kehoupuo shierei, puothuo puo rei ku, puo zho puo nei nei phre di mhachüya. Mhatho kemhie di, die kehoupuo shierei, puothuo puo zho puo nei phre baya. Diezho sü medzi di pu mu thu kemosie dieu puoca jü. Puo zho sü we se diezho weya. Tenyidie mu Tenyimia. Tenyidie liro Tenyimia se kepfhesilie yakezha dieu. Siro Tenyimia sumia ga liro Tenyiu nuo se nuo yieko se Tenyimia oya. Siro Tenyiu nuo se nuo yieko liro sumia ga liro Angami, Chakhesang, Rengma, Pochury, Zeliang, Mao, Memai, Poumai, Thangal mu Inpui. N dzü nko die kepuko shierei pukeshü kemhie di, tsie Nagamia kijü nu, Nagamia seyieu nu Tenyimia nuo yie pengou ba siro pa di, nko za no Manipur nu pengou bakecü süsü pushü. Thie nko keze di keza voketuoko liro, diezho kikru, kenieu, diekhu mu dierozu, diemvü hako keze di nko puo puo di keza kenyü zhie. Die puo situo liro, puo diekhuko tsiu khuthu zhoko pete situlie perei morosuo. Khuthu zhoko situkelie sie nunu diemvü kekreicüko phrü voya. Thakie, die ha ba hurei kekra die English kimhie di phrü sedeya, sede sierya shie nko süsü si phre ba. Khadu A B puo kenie nunu lesükhuko mu pfhephra-uko phrü mu pu dozü sede sierya. Khadu rükrie za mu khuthu zhoko pie petha sede di dieu si miemie kholieya. Thakie hau pemvü di Tenyidie u shierei, mia puoe dozütuo liro diekhuko mu pfhephra-uko situkelieu geinu sede morosuo bi zo. Tenyidie nu lesükhu mu pfhephrako, Tenyidie nu lesükhu mepfü pengou baya mu süko kezapie se chülieya. Puo khuca vowels suru ba, khuca mevi semi vowels kenie baya, süsie khunie consonants 17, hako kesapie mepfü pengou baya. Tenyidie diekhuko mu kepu pfhephrako nko keze di mhoshünyü ba. Therie nu keze di va puo, slide kekrei nu kieketa mhodzü nko pete keze di Tenyidie khu pfhephrako kimhie di kiya shi sü va puo keze di pfhephrashü di nko keze di slides kekrei nu keze di kecha pusa kekecü süsü merü ba. Nko pete zo shierei, leshüki nu English alphabet kimhie di phrüya shi sü puo do sü si phre ba, class A nursery nu vokecü teiki wordko, dieluko phrüya mo, derei pukeshü kemhie di, pfhephra uko mu puo khuko kimhie tuo shi süko ha pfhephraya mu sükemhie di nko zo shierei, süko keze di va puo phrüshütuo me. Alphabet A, B, C, D, morei sü puo pfhephra u liro kicha kekreikecü ki ze di hoyo kekrei zataya derei, puo u sü, puo tuo ba zü sie sü, puo kekho keke chüketa la sü kekrüte sikecü rei ba mo nhiekecü süsü a peleya. Mu sükemhie di nko keze di va puo pete keze di alphabet A, B, C, D phrüshütuo me. Nde, pete keze di. One, two, go. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Okay. Sükemhie di nko kekho keke liro hoyo kekrei za ba zo derei puo khu puo tuo ba sie sü, sünunu nko pethaya. Siro se pezekeba teiki zo shierei nieko rei question ketsolie vi ho nde. Keno kekra mo lataya zü la, nieko kebu ta liro morei a pu puo tuolie mota liro, a si ba liro a pu zhüta morei, nko kepethamia kekra rei ba süla süko bu rei nko keze kekhruohi shü zü sü nieko ki rei chashüya. Siro, n pukeshü kemhie di, nko bau shierei NHS, kephrüdako mehokeshü teiki syllabus nu ba motaya, derei question la parkecü teiki, teica, khucau kiu shi khashülie, morei rhieshülie sikecü, morei khunieu kiu shi puo thashülie sikecü question nu partayakezha süsü, nieko süsü a ki si peviko ba, süla khuca liro vowels, mu süko kiko ga liro hanu khapie ba nde. A, E, I, O, U, Ü ne. Hako pie se di khuca siya. Süsie khuca mevi. Kicü ba shikecü liro kenie baya, wa mu ye. Süsie khunie consonants. 17 baya mu hako pie se di, Tenyidie khuthuko süsü chüya. Sükemhie di, phrüvokecü teiki, kekho kekiu n pukeshü kemhie di kekrei za balie vi derei nko alphabet hakoha pie se di, thakie, a puo si ba liro, A, P, U, O, S, I, B, A, sidi nko petha bata cü do liro. Derei nko alphabet nu phrükeshü u liro, A, P, U, O, puo, S, I, si, B, A, ba, a puo si ba, morei sü, puo a si ba liro P, U, O, A, S, I, B, A, puo a si ba, sümhie di, kepethau nu zo shierei, nko hidi pethashü liro, nko kephrünuoko, mu nko thuo zo shierei sirü, mu kephrünuoko zo shierei, sirüyakezha süsü, bau shierei phichümia kekra hau pupukezha süsü chüya. Tsiedo kepethakecü, Tenyidie subjectko sidi, kekra dipie se di petha bata zü hau la puo kere kekra si re bata lekecü phichümia kekra sü pupukezha chüya süla nko bau shierei, Tenyidie pethayakezhamiako, bau shierei nko class nu pethakecü teiki hakoha, thakie hakoha sa pie se di, nko nuonuoko pethashü liro uko sirü do nhiekecü süsü peleya süla nko pethakecü do hau zo shierei, puo khuko phrükecü, mu pethakecü P, U, O, puo sita mo di, P, U, O, puo sidi pethalie liro, kepetha do, mu kephrünuoko sirü do nhiekecü süsü peleya. Pfhephra uko, hanu mo sü liro pfhephra dieko, puo pfhephra ketsa kekra neiya, die huo liro pfhephra se, die pengou mu huo sü kezei rei neiya. Pfhephra dieko liro puo pfhephra kedikeshü geinu, dielu puo zo shierei puo ca kekreikecü pelhoulieya. Tenyidie pfhephra kekreicü pengou baya süsü nko, süko liro, pfhephra pengou süko liro, kerünuotho, kerünuou, metsou, kerükrieu, kerükrietho, sidi nko se baya. Siro, puo khu nu lerkecü teiki nko kebu zakecü, sikecü kro puo neiya mu sükemhie di, bau shierei diechie kepethau Shürhozelie thukeshü puo lha pengou nu mehoshü liro, nko pfhephra khuko puo kenie se die pengou ketso ba, süla derei kiu bu keno chü mu kiu bu kerieu chütuo shikecü sü nko kebu baya. Kepethamia kekra zo shierei, kho di low tone chüpie se di puou chütuo mo, high tone chüpie se di puou, puo khu puou chütuo ga kecü süsü nko kebu baya. Derei kepethau thukeshü nu chie kemetsüpie keba sünu mehoshü liro, süsie Mhienirielie thukeshü Diezho mu Kezo Mhathu sünu mehoshü liro, sünu shierei chiepie keba süsü ngulie. Sükemhie di, bau shierei nko tsie common di se balie, hau puotou, hau kekrü sü mo, derei nko keze puo se balie liro, bau shierei kepetha vokecü teiki, question set chükecü teiki, sü kephrünuoko kebutaya mu kepethako rei, kiu no khu puo mu kiu khu kethela shi si motaya süla, nko keze di si rü baliekevi mu nko krünuoko chiepie keba sü liro, kerünuotho, low hau pie se di khu puou chü, kerünuou pie se di khu kenie chü, metsou pie khu se, kerükrieu khu die mu kerükrietho pie khu pengou chü sidi medziro vituo sidi süsü chiepie ba süla nko pete zo shierei keze di u kebua mo di, bau shierei tone number hauha kepethako süsü, nko mia kekra nko kebukecü mu kephrünuoko shierei u kebukecü süsü nyitaya süla, puo number u zo cü liro khu, kerünuotho bu khu puo chü siliecie kecü süsü se di kezashüya. Thakie, se, to snatch. Morei, kerünuotho, kerünuou liro, se, seu liro, se, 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 to use. Sükemhie di nko puo khuko, kiu kerie mu kiu keno shi süko si kemetsülie liro bau shierei nko dieu se pethakecü teiki rüko ketuo süsü peleya. Themia, Thaimia, Mandarin Chinese, Tenyidie, hako pfhephra die phre, hanie, bau shierei, Thai, Mandarin Chinese mu Tenyidie süsü pfhephra pengou ba phreya. Thai, Mandarin Chinese mu Tenyidie hako pfhephra pengou ba phre, derei süko kese zho kekrei. Tenyidie pfhephra liro puo bu puo rübei pie pfhephra puo chükecü zho medziya. Kekra die nu süu se register morei level tone iya. Thai, Mandarin Chinese liro puo bu kenie kesa pie pfhephra puo chükecü zho medziya. Kekra die nu süu se contour tone üya. Sükemhie di nko dieu nu liro ba se, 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 morei se. Derei Thai, Mandarin Chineseko liro puo bu puo rübei mo di kenie pie se di, thakie puo se sikecü puo zo shie, se, se, sükemhie di khu kenie, puo khu kenie pie se di kiekecü puo pfhephrau kenie pie se di khu puo chü kiekecü süsü chüya. Süko pie se di contour tone üya, derei nko liro register morei level tone hau se di nko diekhu nu sekecü chüya. Cayie süu, diezho kikru. Themia kikru nu mhatho rhei kekreikreikecü nyiyakezha mhie di, diezho nu shierei puo mhatho kekreikecü baya mu mhatho süko pete kesa pie diezho kikru idi kielieya. Diecha puo nu diezho kekreikecü huo chie kesa pie diecha puo chülieya. Diecha puo nu diezho kikru pete bu ba morosuo bi icü die jü. Tenyidie shierei diezho kikruko keza kekreipie thetha chülieya. Diezho kikruko liro puo mhatho rhei nunu kho kekreipie baya. Bau shierei kepethau D. Kuolie leshü Tenyidie khutho zo, puo lha thethau nu mehoshü liro hau chie kemetsüpie ba. Mu sükemhie di, diezho kikru, kikru hau liro kirapuo nu vorta ga liro puo kepethau we pushükecü, kikru puo kechü, nko bau shierei kikru puo rhei nunu kemezhü di se parshü siro kikru nu, puo mhatho themia kekrei, mia puo no, mia zuo no, mia nuo no, sükemhie di u mhatho rei kekrei phre baya, sükemhie di kikru nu u mhatho kekreiyakezha kemhie di, diezho nu zo shierei puo mhatho kekreikreiyakezha, sü pemvü di, bau shierei puo mhathoko rhei nunu thezako thopie keba süsü ngulieya. Kepethau theza thopie keba süko liro, dieza, kekra die nu noun, dietho, verb, zasou, pronoun, dietso, adjective, dieba, adverb, diepe, postposition morei preposition, diekhe, conjunction, ungo pfhephra, exclamation. Sükemhie di thezako tho kekreipie ba, mu sükemhie di, bau shierei, nko leshüdako nu, NHS leshü nu mo sü liro, dieca morei dielu hau diezho kikru kiu nu ba shie, thakie khashülie, morei kikru za pushülie ikecü thakie kekra par, examplesko nu, nko kephrüdako nu sü par ba, süla diezho kikruko si kemetsükelie geinunu, bau shierei nko dieko, nko dieu si kemetsüliekevi süsü ba. Session keno nu zo shierei mo sü liro kerie zakecü kropuo mu kemhie zakecü kropuo, süsü cayie sikecü kropuo ba süla, derei hako pete zo shierei keze robo nu keze kepu ba zo la, süha keno repetition te, morei sü sikecü huo nyita zo shierei, mhale kemezhülie nu kecü therie nu süsü nieu ki chashüya. Dieza liro kikecü puo ga iliro dielu kehoupuorei theza puo nu bata ro süko se dieza üya. Dieza liro mhanyamhara, nhamenyie, khunuo, themia za kekreikreicü pete pu ba. Thakie ki, themia, Mima, pfhe, si, dzü, Vizo, sükemhie di, hakemhieko se di dieza idi nko kielieya. Dietho, dietho liro kikecü puo ga liro dielu yopuoe dieza puo mhatho thashüyakezhau se dietho üya. Dietho liro mia puoe kedipuo chüshü shi icü dze süko pushüya. Thakie ba, tuo, pu, thu, si, ngu, phrü, vo. Hakemhieko pie se di dietho idi nko kielieya. Süsie seu liro zasou, zasoue kikecü puo ga iliro, dielu kehoupuorei theza sou nu seyakezhako se zasou üya. Zasou hau liro bahurei zaliko sou nu seya. Thakie puo, a, no, hieko, nieko, uko, sümia, süko, hakemhieko pie se di zasou idi seya. Dietso, dietso liro dielu kehoupuorei diezau zapu chü kemetsoshüyakezha dieluko se dietso üya. Dietso liro diezae kedipuo mhie shi, morei puo rüli kimhie shi pu kemesako shüya. Thakie vi, suo, zha, tsü, zivi, zisuoko. Hakemhieko pie se di dietso idi seya nko. Dieba, dieba liro dielu kehoupuorei diechau nu puocau tsikeba sierei pie bashü ro puocau ziviko, süko, mesüko parlieyakezha dieluko pu ba. Diebae diechako nu dietso morei dietho zapu chüshüya. Thakie se, tou, phi, ba, zo, phre, hu. Hakemhieko pie se di dieba kielieya. Diepe, dielu kepetse huo diecha nu puo sa mo ro puoca tsilie motayakezha dielu süko se di diepe idi kielieya. Dietse sümhieko pie dielu kemeyieko sa kepelie di, diechau nu puoca tsi parlieyakezhako pu ba. Dietse süko diezho kikru kekreiko pete rhei puo nu bacü la süko se diepe üba. Tenyidie nu diepe liro dieza morei zasou sietsa nu se siya. Thakie la, nu, gei, ki, geinu, hakemhieko pie se di diepe üya. Diekhe, dielu kehoupuorei dieza kenie morei diecha kenie morei se kezie se kemashüya ro dielu süko se diekhe üya. Thakie di, nu, mu, sirei, süla, tsiu, morei, liro, hakemhieko pie se di diekhe idi pulieya. Ungopfhephra, dielu kehoupuorei ungocü pfhe phra parketako se ungopfhephra idi pulieya. Thakie hu, weca, akituo, cie, hakemhieko pie se di ungopfhephra idi puya. Siro kethu keru chükevo ki, dielu kehoupuorei diezho kikru kekrei ro süko thu kesa situo, süko thu kesa situo kecü hau rükrashükie. Nko die thu kevo teiki bau zo shierei, kemakezhü mu kemo u kebu süya le kecü süsü nko mechü süsü pu puya. Süla süko sikho kekreilieketuo, kikemhie di kema mu kiu nu kekreituo shi liro, bau shierei, diezho kikruko si toukelie geinunu dieluko chükho kekreilieyakezha, puo zho kemeyietho liro hau. Mhakinu diezho kikru kenie bata liro sünie ha thu kesalie lhote, thu kekrei situo. Derei diezho kikru kemhieta liro süko thu kekreitaya, bau zo shierei vo di nko compound word siya, dielu kenie chü kesa pie se di thulieyakezha. Thakie puo leshüki, leshü mu, leshü sü dielu puo, ki sü ke, sürei dielu kekrei puo te. Derei sünie kesashü liro leshüki silataya nko nde. Morei sükemhiekecü dielu süko liro compound wordko liro kesatatuo. Derei sikemoko liro diezho kikru nu kekrei ba liro süko puotei pete nu thu kesa situo. Süla nko thezho süha rükrashü liro, nko ketso kemielie vikecü kethu keru nu hau kesa jüte, hau kesa jü mo zhü süha, sirüko liekevi süsü baya. Khuthuzho. Tenyidie nu Tenyidie thu kemetso mu puo tou salie kevie khuthuzhoko si menuokelieu geinu zotuo. Kepethau Shürhozelie thukeshü leshüda Diekhu mu Dierozu nu rükra morokesuo tuo ho kecalie di hie siashüzhie. Diekhu mu Dierozu, reprint 2020 nunu se par di nko, ba shierei, Diekhu mu Dierozu hako nko keputuo zhie. Dietei, morei tense. Hau liro, kikecü puo si liro, dietei pete, puo mhodzütsa tei keba dietho sa thu kesa situo si, tense and aspect mu affixes. Dienotheko pete zo shierei, affixesko morei tenses, tense and aspect hako pete zo shierei vo di, puo mhodzütsa tei keba dielu, verb-u, morei dielu, bau shierei dieza süko ha ze kekhe di thu siyakezha nko, khuthuzo nu ler liro süko rükrashükie. Dietei süko liro, wa, wata, wate, ta, te, zhü, morei zhie, tuo kecü hako ha, kropuo nu süsü, u kebukecü, thu kesa zhükecü, bau shierei hako pete liro diemi, dietei, morei dienothe, morei diemi, di se phreya süla hako pete zo shierei puo mhodzütsa tei keba dielu, noun, verb lievi, dietho, morei diezau ze kekhe si di thu morosuo. Tenyidie nu dietho kepe die ba, süko liro ba, tuo, tha, vo. Dielu hako dielu kekreiko ze thu kesalie lho. Dietho kepe hako kese zho kemeyie ca se nu ngulieya. Ca puo liro, dietho chü nu bayakezha, dieca huo nu dietho kepe puoe puo rübei di dietho chülieya. Thakie, Seno zivi ba, Silie ze suo tuo. Vilie mecie tha, puo kimia ki vo, sükemhie di vo, tha, tuo, ba hako pete zo shierei dietho kepe süla, thu vokecü teiki, tuo hau liro mia ze thu kesa zhü mesete, sidi nko, sürei letaya derei, vo di dietei nu, tuo sü liro, vorketuo future marker ta liro sü, dielu sü puo mhodzütsa tei dielu ze kesa di thutatuo. Derei puoe dietho kepe puo nu bata liro, hako pete zo shierei thu kekrei situo kecü nko rükrashükie. Dietho kepe, ca kenieu liro dietho kepe, dieca, dietei sü chükecü, morei dietho kepe sü chükecü, hako ha pete zo shierei nko, thu vokecü teiki, thu kekrei silie morokesuo rükrashükie. Süsie, diemi, morei verbal endings, morei suffixes, siya mu sükemhie di, hako pete zo shierei diemi, n pukeshü kemhie di, tense and aspect, hako zo shierei diemiu ze kemhie zo derei puo mhatho-u kekrei zakezha. Derei süko pete zo shierei, dielu ze di thu kesa situo, siro vor di verbal endings, morei suffixes, hako ha zo shierei, dielu puo mhodzütsa tei kebau, dietho-u morei diezau ze di thu kesa situo, thakie puo, ki, kiko, italie ko liro puoe plural marker, morei kiu, kinie, themiau, themiako, themianie, sükemhie di plural marker sako zo shierei puo mhodzütsa tei keba diezau ze di thu kesa si morosuo. Siro lie, cie, sü, we, lo, yi, tsü mu, thakie, a ki vorlie, no vorliecie, n pezie we, no vor thie, morei sü puo vor molo kecü hako pete, puo mhodzütsa tei keba dielu ze di thu kesa si morosuo. Ca diau, rheiphie kese. Rheiphie kese hau shierei puo zho huo nyiya, rheiphie liro theza zaliko sietsa tei e, siro rheiphie se situo, dielu u kebuketuoko nu rei se situo, si zo kemoko nu liro selie lho. Thakie puo, kie chü rüya mo, sünu sekecü mese nu bate, derei rheiphie se mota liro, ke chü rüya mo, sita liro puo cau kekrei la parte. Morei sü, n kevitho-u chaya, sü mese nu, tho-u cü mese nu, rheiphie se cü mese nu se mota liro, n kevitho-u chaya. Morei sükemhie di, se dzü kemoko nu, se dzükecüko nu se mota liro, bau shierei nko Tenyidie liro, puo cau kekrei se votayakezha süsü nyi süla, se dzükecüko nu, u kebukecüko nu, morei zaliko nu sekecü süsü mese derei, si kemoko nu u kebu lhocüko nu liro, se mota ro viketuo süsü se di kezha shüya. Sievie no kemenuo puo, sünu se mota liro, sievie no kemenuo puo, sita liro puo ca jüte. Morei sü se morovikecü süko nu liro, puoe vor di late, hiekoe phichüte, ikecü süko nu liro, puoe morei hiekoe sünu u kebu mote se morei, süla sükemhieko nu liro se morovi. Vü mu i, sikecü leshüku vü mu i hanie puo mhodzütsa tei dieu sa thu kesalie lho. Thakie, puo bu vilie vü thienyü, Tenyidie, die kevitho puo vü si, dietho morosuo idi pushülie, hakemhieko nu mo sü liro, puo mhodzü tsatie dielu keba süko ze di thu kesalie lhote. Hako pie se di breaker, morei va thekhu idi leshü kro puo nu sikecü rei ngulieya. Süla va thekhuta liro, puo mhodzü tsatie kebau ze di thu kekreiwakecü, va thewakecü, sürei nunu chielie vi. Süru, pie, ko, thor, mie, hako pie se di die chau nu sü vokecü teiki, puo pie hau kese shierei puo zho kenie baya, sünie liro, hau dietho sietsatie ba ro, süko ze thu kesa situo, pie hau dietho sietsatie bata liro, thakie puo thupie, khapie, hakemhieko liro thu shierei morei kha kese sü zo shierei dietho phrete süla, puo sie nu pie setuo liro sünie vor di dielu ze di thu kesa situo. Derei ca kenie nu, puo mhodzü tsa keba dieu dietho mo liro thu kesalie lho. Sükemhie di thakie, puo leshü thupie a tsüshü, puo raka pie a tsüshü, sükemhie di raka liro dietho mote, leshü pie, leshü sü zo shierei dieza nu bate, sükemhie di süko liro dieza nu bata liro morei dielu kekrei nu bata liro thu kekrei situo. U hau kese zho kemeyie kenie baya, u mo geizathoko pukecü ki u se puo mhodzü tsa chü phreya, mu thu kesa phretuo kekreilamonyü u sa mo liro puo rübei di kielie suo phrekecü la. U tsü, u mhi, u mo, u nie, u dzie, u va di, hakemhieko liro, puo sietsatie kebau ze di thu kesa situo. U mo geizathoko mo di mha kekrei dze puta ro u hau thu kekreitatuo, thakie, u ki, u rüna, u nuonuo, u chüphrü, u seyie, u la tsüla le, tsükemhieko liro, thu kekreitatuo. Dielu hako puo mhodzü keba dielu sa thu kesa situo, thakie, puo kinu vor kuo phi, puo rüzhü nu kevitho chülie, puo vi mimie ba zo, puo mhasi thor zo, sükemhie di hakoha, dielu, dienothe hakoha pete zo shierei puo mhodzü tsatie keba ze di thu kesa situo. Ketsokecü dieko mehoshü liro, nko Tenyidie nu zo shierei ketsokecü question mark kekra baya mu sükemhie di, sükoha pete zo shierei thu vokecü teiki puo mhodzü kebako ze di thu kesalie lho. Derei chüthakie puo me, shi, lie, ro, hakoha pete zo shierei question mark sa di thu kekrei sitatuo. Zatsekhuko thukecü ki diela kenie nunu thu situo. Puo zatsekhuko kimhie di thutuo shi iliro puo zho kenie baya mu sünie liro thukecü teiki puo diela kenie situo kecü süsü, puo cha kenie liro puo donu rhiephi khashü situo ikecü zatsekhu thu vokecü teiki hako rükrashükhie. Thakie puo, se zapuo, ker zapuo, sükemhie di denominator pekhro nu bakecü süha pie se di kerielie, sidi rhiephi khashü di süsie nunu za kitsu shi kecü sünie kenie nie thu kesa situo. Se za ker, se zapuo, morei ker zapuo, thetha za pengou, ikecü hako, süsie percentage nu meho lashü liro, nko ler di percentage mehoshü liro, krie za se, krie za mepfü, krie süko thurielie, sidi süsie nu diela kenie bu lertuo, derei unie donu rhiephi se situo kecü süsü pushü mu sükemhie di percent, krie zau bawa, süsie nunu hyphen, sidi krie za kitsu shi, za hie die, za hie pengou, za krie puo, za mepfü, sünie thu kesatatuo, ikecü nko dikhu dirozu, zho nu mehoshü ler sü ba süla nko thu vokecü teiki sü rükrashükhie. Cayie pengou liro diemvü, diemvü liro u mhasi mhale, diepu nu, morei kethukeru nu kebako pulie vi, diemvü liro puo zho kenie baya, puo liro oral, kepu, morei tiyie diemvü, khuthu diemvü, kenieu liro khuthu diemvü, written literature, sidi hako baya. Diemvü bodeko le menuoshü liro, cayie kemeyietho kenie neiya, puo liro ketho dze pie puo medze chüya, süsie kenieu liro u thuo u nou donu leko geinu tsü thepar di zolieya. Diemvü rhei thuo pemvü di, puo rhei kekreikreikecü nunu ngulieya. Thakie, geizo, rüsie, noudo dze, thedze kecü, lekecü dze, thuyie, morei diemvü thete, hakemhie di, nko diemvü bau shierei Tenyidie diemvü nu shierei hako ba, bau shierei diemvü kekratho puo liro nko geizoko kra sekecü süsü chüya. Tsie liro, rüli rüli di, noudo dzeko rei parta zhie, rüsieko rei, morei thedze kecüko rei, rüli rüli di par zhü zo derei, nko diemvü kekratho liro geizo kekratho chüya. Siro, diemvü rhei kekreikreikecüko meho kerüchükecü teiki, phrü vokecü teiki, puo kere kekra ze kese lakecü süsü rei neiya mu sükemhie di, chielie kere, morei pulie kere, nko diemvü chü kehieketuo la, morei diemvü nu mha meho vokecü teiki, puo kere kemeyietho kro puo liro khuthu diemvü, Tenyidie nu diemvü dze phrü pesükecü tsie donu sede zhie, thuyie kechü rei tsathor süla mhaca kekra nu puo kere kekra ze kese baya mu süko cayietho ho chie shüzhie. Sükemhie di ca puo liro oral, tiyie, mu mhatho practical nu u diemvü ba zo de rei khuthu nu rheitho ba de ketsa la phrü pesükecü nu puo kere kekra ze kese ba. U die nu khuthu diemvü lisi dze theory leshüda ketsa la mia die nunu thuyie chüpie u die nu chü morosuotaya. U kelhouzho mu mia kelhouzhoko kekreikecü la thuyie kechü nu dielu morei dieca kekra pelhouketuo puo kere kekra ze kesetaya. Mu sükemhie di bau shierei Tenyimia kelhouzho, morei sü vo di Americamia kelhouzho leshü liro, Tenyidie nu baya kemo, Tenyidie nu keba kekra, thakie puo Eskimomia dze mehoshü liro ukoe ice, morei sü pekrie sita liro ukoe pekrie za zo shierei kekra bayakezha süsü silieya. Derei nko kitsa di mehoshü liro pekrie sü kekra baya mo. Tsatho, morei sü kekra die nu wash isi puo mehoshü liro u tsü khrü zo shierei wash, wash your hand, wash your leg, wash your dish, clothes, sümhie di baya derei nko die nu mo la sü ro u tsü khrü, u dzie khrü, u pfhenei khrü siya mo ne. U tsü khrü, u dzie meti, pfhenei menei sümhie di kelhouzho pemvü di dieu zo shierei pelhoulie neiyakezha, dielu bayakezha. U kelhouzho nu thakie puo computer sü nko die nu ba mote, kekreilamonyü nko culture nu, nko kelhouzho nu süko se vor mokecü la. Derei sü thakie puo nü pukeshü kemhie di spoon si zo shierei, spoon sü zo shierei nko die kekra ba ne. Kecie, likhi, liver, sükemhie di kekra baya de English nu ta liro spoon, spoon, spoon si phre zo ne. Sükemhie di kelhouzho pemvü di dieluko zo shierei, dieu zo shierei bayakezha nko süsü rükrashüke. Ca thenieu, kezo mhatho, composition, kezo mhatho haue kethu keru pete bopie kezo mhathu idi pulie vi. Thakie puo pheshidie, morei rükhrodie, süko liro advertisement, morei notice, prie invitation, thuyie translation, essay rüchüdie, nu rhidie pu, morei sükemhiekecü kekra baya. Hakoha leshü liro pete zo shierei u die nu ba mokecü la, thuyie chüpie se di seyakezha nko silieya. Mhathu rei kekreicü dielu hako pete shierei, die kekrei nunu thuyie chüpie u die nu sekelie die phre. Puocau kemhie shierei khuthu nu kreizatayakezha nko ngulieya. Khuthu nu kreizatayakezha la ba hurei leshüki nu dielu hako sekecü ki kekra die source language, morei source text sa thukesashü liro, mecüko ketuo merüya. Advertisement sita liro sü, nko tsie leshüdako mehoshü liro, huomia pheshidie sidi se, huomia liro kelieshie sidi se, notice liro rükhrodie sidi huomia se, huomia liro kepesikeshü, kepesikecü, isi thuyie chü vokecü teiki puo dielu, morei thuyie chükecü teiki u thuo u kele kreizaza di translate chükecü, thuyie chüpie keba süsü ngulieya. Sükemhie di tsie kepethamiako nko donu zo shierei, syllabus nu hau ba mote, kidi hau lerte sikecü, morei hau ba derei hau nunu set chü mote sikecü, die kekra nko donu rei ba. Derei puo krütho liro, source text-u kiu shi sü, u bu metsülieketuo la gloss süsü liro, source text-u sa, puo tsütu, original text-u sa thushüta liro, puotho die kehoupuo nu par zo shierei süu u kebu talie lho. Derei nko kepethamiako si morokesuo liro, pheshidie liro advertise te, kelieshie liro zo shierei advertise zo. Süla advertisement sita liro sü pheshidie, morei kelieshie kecü sünunu, nko kepethamiako si kemetsülie di, thakie puo kekra die nu zo shierei synonyms, dielu puo zo shierei puoca kekreikrei kecü kekra parlieya. Sükemhie di nko zo shierei hau lelie di, nko kephrünuoko pethashü liro süsa, nko rei nko kebuwalie lho, mu kephrünuoko zo shierei, puotho angle kehoupuo nu par zo shierei, puotho kehoupuo nu thu par zo shierei haue, hau pu bate kecü English text-u ze refer chü lalie vi kecü süsü ngulieya. Süla nko pete zo shierei, bau zo shierei, question set chükecü teiki zo shierei, bau zo shierei question set chüta liro, syllabus puo frame chüshüya mu syllabus-u medzi di nko pethaya. Süla syllabus-u nu kiu ba shi süha thu tuoshü liro nko kebuwalie lho. Derei syllabus nu sü thakie puo advertisement sipie ba, mu sünu pheshidie sidi thupie ba. Derei mhakinu question set chü lakecü teiki, pheshidie puo thushülie, advertisement puo thushülie sikecü puo parta di, kelieshie die puo thushülie isi la par ta liro, hau kikecü puo ta ga sidi nko thuo nko donu shierei nko kebutaya derei, kelieshie mu pheshidie hanie zo shierei, puo dielu mu dielu cau liro kemhie tuo ba zo derei kethu nu kekreizakecü, thuyie chükecü teiki a shierei morei no shierei, thuyie chükecü thu kekreiza baya süla, sünu Sitayakecü la, u hakoha rükra di question set chükecü teiki zo shierei morei pethakecü teiki zo shierei, kiu nu partuo shi si mo, nko thakie puo English question puo mehoshü liro syllabus nu kiu thu tuo pie ba shi sü thu tuo parya mo. Derei thu kezie la di, puocau kemhie tuo ba zokecü la thu kezie la di süsü ketso lakecü, kephrünuomia ketsokecü chüya sükemhie di, nko zo shierei mha kinu syllabus nu ba tuo kemo, dielu puo seta zo shierei, puocau liro kemhie baya zokecü la sü rükrashü khe. Thela nu, die kehoupuo shierei puo kikru nyi, süko u mhatho kekrei phre huyakezha mhie di, Tenyidie shierei diezho kikru tsüphrü thetha baya, süko kese zo si pevikelie, tsiu khuthu zoko si pedikelie geinu, u dieu keze zho puo chülie vi, sidi u diemvü chü kehielie vi we. Kekhruohi leshüdako liro, hakoha pemvü di hakoha meho di a lesson sekeza chü mu süko liro, Structural Description of Tenyidie, kepethau D. Kuolie thukeshü, Tenyidie Khuthu Zo, kepethau D. Kuolie thukeshü, Diemvü Rheituo Bodeko, kepethau D. Kuolie thukeshü leshüda. Süsie Diekhu mu Dierozu, kepethau Shürhozelie thukeshü, Diechie, kepethau Shürhozelie thukeshü. Diezho mu Kezo Mhathu, kepethau mhi neirelie thukeshü leshüda hako pemvü di thukeza chü. Tsükoha, a thu kese seketuoko liro tsüko za mu, a pukeshü nu, pukevo nu, va se va ziekecü, morei kekrükecü, morei ba sashü morokesuo ba liro, a therie nu pukeshü kemhie di, nko kepethako rei hakeha pete ba zo, thukeshü leshüda kethuko zo shierei ba, siro kepethamia kekra rei ba, süla nieko pezie zo shierei, nko kekhro di, chü kemezhü kezhü ra, morei chü kehie sa kezhü ra keze di, kepushü rei vi mu puoteiu, tie se do rei morei keno, question session puo ba, süla sünu rei se kesalie vi-o kecü se di kezashü. Keketa mhodzü kekrei puo sa nko keze di mehoshünyü ba, shierei IPA 2005, International Phonetic Alphabet, sidi diezho süha medzi di, ba shierei kepu pfhephrako sekecü süsü chüya mu sükemhie di nko thakie huoyo keze di mehoshünyü ba. U, hau morei o, sidi puo thako, morei a, hakemhie di puo thako pete zo shierei, kijü peteu seyakezha International Phonetic Alphabet hau medzi di nko se bayakezha süsü chü. Siro vor di nko pfhephra bu, morei pfhephra khuko kemhie di seya shi liro nko nyü kepukeshü kemhie di hanu ha, kerükriethou, kerükrieu, metsou, kerünou, morei kerünothou, sidi hau nu sekezha chüya. Derei phiratsati liro, hanu liro contour tone, sidi hako pfhephra bu kenie pie se di puo kiekezha, ba, ba, sümhie kezha, morei sü, pe, sükemhie di, Chinese-miako dieu liro siya derei nko liro level tone, morei register tone, ba, ba, ba. Sükemhie di pfhephra bu puo rübei pie se di, dielu puo kieyakezha zo mu, süko pie se di register tone, morei tonal language, sidi kiekezha süsü chüya mu, nko dieko zo shierei hako ha medzi phre di sekeba la, metsümecie di, nko kechathalie bakecü hako ha se di nko dieko chü kemetsülie bakecü hako ha ngushü di u nei ba mu, thela nu puotei kevi hau pie se di a tsüshü di a bu mhaca kropuo keze kezakelie hako la nieko pezie mu, pukeshü kemhie di mha nu va se va ziekecü, morei pu khre pu hiekecü, pu tsülie mokecü huo nyi liro, nieko pezie zo shierei keno, shierei kepulashü di nko keze di, u dieu chü kehie zhü khe kecü se di kezashü, puotei kevi hau la nieko pete pezie ho.